Haleluya. Amina. A batongwe, ekyetu kyaba. Amina. Ekyetu kyaba kya batwe bashikete. Ba lukongo lwa mfulo lwanenene mukulupe Yoela, mwa mafuku a ku mfulo nkahungulula. A maitu a bana balume, muya wami. Maitu onso akayulwa ne bya bukomo bya Leza. Tukemba biba lunenamba, a batongwe, tulombei bya buntu bya muya usila. Bya bukomo ne luhusa Yesu atumbe ntu. Mulwe muyule miswelo ne miswelo ya bya buntu ku banenamba mo ku Kodinda. Nanshi batwe bonso tulombe ebyo biye mwetu. Mwanda bya nsango bibetutonda. Umfwana kamba Leza wa ku Kabongo. Ketuhelanga bintu. A batongwe le, mudibuki bandike ma Leza wa ku Kabongo, e wa mizoyo. Ku Lubumbashi udiko. Le byakadya lelo, bantu kebabela misongo mikomokomo ya komena kuwa ku Lubumbashi bana ntanda ya Kabongo. A batongwe, ne batwe balanda bashitubabela. Uketujipila transport twende ku Kabongo i ani? Ne mase kuse otala kadi wafwila mu dishinda. Nanshi tulombe ayi biye. Biye motudi. Amina. Bya nsango bibetutonda. Tukanenamba shi waingile ne Yoshua. Hano Yoshua kemuhita kakiti Yoshua keba. Bya nsango bibatonda. Kungula mulu bakuyuke. Awa bilongo abitendelwa. Bakutwe bakutululwe. Tumbo, tumbo, tumbo.